Humki? Eh? Olo Jolo Bimol da, totte ekkan hoda age. Dipanita kintu mor, Dipanitare suk no dibi. ওলো জোলো বিমলকে হুমকি? ফাজলামি নাকি? বলেছিলাম দীপান্বিতা চাকমা পাঙ্গুকে আমি স্বপ্নে দেখেছিলাম। অপরাধটা কি আমার ছিল নাকি ওর? হতে পারে সুন্দরী মহিলা, তো আমি কি সুন্দরা পুরুষ না? না, না, আমার চেহারা দেখে কি আপনাদের লাগে কি আমি বেসুরা? বেসুন্দরা? বলে তো বসুন্ধরা, ধরিত্রী, পৃথিবী, আর্থ। না, না, আপনারা সবাই বলুন, একটু ভালোভাবে দেখুন, আমার চেহারা কি খারাপ নাকি? হ্যাঁ? না তো। Rupe ronge, hame horje, porashonay, choturdik dike diye do mui uno noy. Humki dunni de more, shala. Dipanita Chakmare sobone dekkong hone more humki dede nije Dipanitar ek ekko boyfriend. Lionot. Are baba, mor uddeccho olode to Dipanitar actually boyfriend honda sin find out gorana. That is why I have done that kinds of acting. তোরা কি এটাও বুঝতে পারলি না? Baba, Olo Jolor je mokko age, se mokko dokke dol mile hudu songsarot agon nen na? Peba tumi mo dokke mo? Na mo dokke nek pebakke mile gonne? Fazalami. Na, na, tumi gome dale rini son. Mui hon video dele goronge sinoi. Goronge sinoi. Dong ne de ode. Normally son na tumi more. Na yo. Hero. Eh? Peba mo dokke? Na, na, gabur miligun tumi ho, tumi mo dokke peba ni? Fazalami. No peba do tumi mo dokke. Hon mui Facebook-ot ene hongotte sinno mui Bijoyare pele 1 kg hurugu hem. Dipanita Chakma Pongur proti mor bhalobasa jakki. Te jagile jakki, osubide hi? Sin do tarar soibaggo. Sin do tarar soibaggo. Olo Jolo Bimolo dokke ikko handsome morode tarare dol dekke. Sin do tarar soibaggo. Ada podottun eine Olo Jolo Bimolore ajkal humki matton nite Dipanita Chakmar pichone bili no lagedung mui. Fazalami nahi gorotte tumi? Dipanitare hi tumi registration guri rageyo de? Na, na, more ho, tumi Dipanitare hi tumi registration guri rageyo de, na Bijoyare tumi registration guri ragede? Sigun icche golle mui ukko hole ukko ani parong udi. Mor se power agede. Ei, mor se power agede. Dorkar poille mui Bijoya thengot tole porinni. O Bijoya, poranbi, sikkobi, nakkobi, sum sum bukkabi, mua. Tore sara no bajim, tore sara morim honne mui. Je ani mui di, hi guribatte tumi? Ar Dipanita Chakma Pongu. Ar sibere do mui mo golar suror maddhome mohibuto, bohisibuto bek hissu guri gurai bodaj India danim mui. 1 second no lagibo. Dipanita. Oh, Dipanita. Ta. Bas, sengari hoi ekko sur mare dille asaj. Se Dipanita, se Bijoya, sigun hokko. Mo mokko. Mile bude batte kichchu nai. Hobor pei. Na, na, video gora no obo ar tukko. Ei.